Ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun yɛɛr, so lar yɛ tɛth lɔaac ɛ walɛ kɛ cäŋ 21 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2026. Inɔ. Ci lɔcdä tɛth cä ben kä yɛ kɛ run waŋ walɛ kä. Kä ner yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner. Gua̱n kɔn man kɔn pal buŋ ɔ kui̱ nuɔɔrä. Nɛy tin dee jɛ mbɔ tin tɛɛr ko̱r kɛ kui̱ nuɔɔrä. Kɛɛl kɛ nɛy ti ruac kä social media kɛ kui̱ nuɔɔrä. So lar yɛ tɛth lɔaac kä ner nɛy diaal tin te nɛy kɛ pec kɛɛl in lɛ nɛy pec mɛ kɛɛl kɔn kɛ. Inɔ. So ɛn welcome biakä mal. Tëëkɛ lɛr da̱ŋ ti go̱o̱r ɔ bä lat kɔn walɛ. Kä agenda kɛl go̱o̱r ɔ bä ruac thin alɔŋ. Inɔ. Ɛn tëëkɛ message mi go̱o̱r ɔ bia luäk kɛ jɛ yɛn ji̱ social media bia share ko dɔɔdɛ jek nɛy ti cɔal Gaajak ti ŋuan. Message dee walɛ ruacdä mi di̱i̱t wëë kä Gaajak community. Inɔ. Gaajak tin te kä Western world, Gaajak community tin te kä Ethiopia, Gaajak community tin politician kä Ethiopia, Gaajak community tin te kä South Sudan tin politician. So message dee nɛ mɛ bɛ wä kä kɛ bia share mɛni mi bɛ kä cop. Inɔ. Kɛ nhiam kan wä kä agenda tëëkɛ ti bä lat yɛ, yɛ Nuɔr in general. Bä kulɛ wä kä agenda mɛ mɛ la duŋ Gaajak. Ala tëëkɛ ti bä kuën yɛ. Ti ti kɛ ti nyoth ram mi duar kɛ duar ŋäc kɔn luɔt ɛn lo definition kɛ thok Nuɔɔrä ŋu. So ram mi ɣɔɔth mi jiɛɛk. Ala guic jɛ nɔmɔ jiɛɛk bɛ kulɛ pal wä biɛt. Liip ɣöö a kɔn jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ duar. Köömi wee wä jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ bɛ ŋot riɛk cɛ bi wä lɔ̱ŋ kɛ lätni kɛ rialikä köön wee ci duɔɔr wä kä beyond. Ram mɔ duar. Inɔ. Ram mi ram mi päl nɛɛkɛ. Bɛ wä side kɛl kɛ ram tekɛ tɛr kɛ nɛɛkɛ ɛ duar. Koc cieŋ kɛl wä tɛr wä ben ca wä pal ɛ gua̱n tɛr. Inɔnɔ kɛl nɔmɔ. Ram mi dɔl tok gua̱l lieth ɛ duar. Inɔnɔ cɛ pɛl. Köön gua̱l lieth gua̱l rikä. Ram in ci li̱w ŋa̱c jɛ gɔaan wee cɛ bi luny jɔk so bi lɔc nath bi jiɛɛk lɔŋ kɛ ta̱a̱n guic jɛ dee te kɛɛl kɛ naath. So mi dɔl raan tok gua̱l lieth ram mɔ cɛ pɛl ɛ duar. Inɔnɔ. Ram mi ba̱a̱y mɛn dee tuul in dee luäk rɔɔdɛ ɛ duar. Kä nɛy tɔ̱, dee kɛ lat yɛn ɣöö nɛy ti ɛn tɔ̱tɔ̱ plus kar behavior rɛ kɔ̱kiɛn nɛy tɔ̱ la kɛn ku kɔn la cɔl ɔ wuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn dɔ̱r jɛn the same shit. Message dämɛn wä kä ŋa̱t agenda dämɛn bä ku ruac thi̱n walɛ jɛn. Ala kɛ nhiam bɛ tok kɛ Gaajak ti te kä Western world. Ala yɛn gaat Gaajak diaal kiɛ kɔn gaat Gaajak diaal tin te kä Western world canɛ tek riɛk mi ci tuɔɔk in te. Kä nɔmɔ cɛ lat yɛ cɛ ŋi̱i̱. Cɛ lat kɔn cɛ ŋi̱i̱ kɔn Gaajak in general. Duno ruac ruac na kä social media. Gua̱a̱th kɛ na nɛy rin dɔaar. Kä dɔaar kɛn ca kam position tɔ tin te nhiamdan kɔn na tin cɔal i̱ Nuɔɔrä. Ram mi dɔaar jɛ la kuany ba la kä position kɔc jɛ. Bɛ ku lo nyuur ku riɛk lɛ ben nhiamdɛ cɛ riɛk in bä cɛ man nɛn. Cɛ man riak. Mɛ bi riɛk com ni guäth mɔ. Mëë dan cɛ jiök ni wä mɛ lät bɛ̈rɛ mɛ. Cuanɛ car dɔ̱ ba mi tɔt. Bɛ ŋɔaŋ bɛ dak lar nɔmɔ kɛ liw thil ram bi te thi̱n. Kä mi wee wardan mi wee ɣöth. Mi wee kɛ lar ɣöth bi wee jɛ kɔ warda mɛn bi na ɣöth kä ma kui̱. So yɛn politician te Gambel ku kam ni lɛ go̱ri. Cia kam ni bi jɛ kɛ ɣöth thil yɛ warda ni. Kam ni jek yɛn kɛ ɣöth ti yɛn kɛ mi cɔal ni Nuɛr zone jɛn ku la mɛn ku yɛn lɛ jek kam ni mɔ. Cɛ lat cɛ ŋi̱i̱. Ɛ la lat dee lat jɛ. Ram kɛl. Kä nɛy dɔaar cɛ lat yɛ ti kä character dɔaar kä. Raan wi̱i̱ a liŋ bɛ wä kä Nuɔɔr di̱i̱t i̱ ku mat nɛn ɛmɛ dee ŋo̱o̱th. Kui̱ jɛ la cieŋ kɛl kärɔa dee na ɣöth kɛ jɛ mi te mi na ŋɔ̱ŋ cieŋ kɛl kärɔa. Dee ji̱ ɣɔ̱k ti kɔn dee ɣöth kɛn diaal bɛ thil raan nɔmɔ wänä ma kui̱. Dee na wä kui̱ Sudan mi te mi ci na ŋɔ̱ŋ. Wiɛth in one day. Dee ciaŋ environment dee rɔ gɛr gɛr mi jiɛ. Kɛn wä na luɔc jɔk nɛy ti ɣöth ti ca nak ti ŋɔ̱a̱ŋ kɛ nak. So ca ruacdiɛn dee wä liŋ. Kä mi ka ruacdiɛn liŋ. Ɛn ɣöö ci wardan ti kɔn ci ɣöth in diaal yɛ thil raan diɛɛw jɛ ni cäŋ ɛmɔ. Ca dee jiök ni kɛ ɣöth ɛ Gambel dee raan ŋäcnɛ la ŋäc ɛn ɣöö mi wa̱a̱ te ɛ Gambel cɛn bi tik. Dee raan kual rɔɔdɛ la jiɛn. Tëë dee dundiɛn duɔth go̱o̱k kä New Land. Tëë la kɔn a lat na gua̱c ca in la guic ti gua̱c cɛ ŋa gua̱c cɛ la wi̱i̱ dɔ̱ŋ wä na ŋuan thil mi dee jek. Ɛ la mi lät publicly mi lät mi yɛr community kɛ liw yɛrɛ ji̱ raan mɛn bä ku lat yɛn ji̱ thiee in tekä kä ŋa̱t di jɛn. tin te kä Western world. Ɛn cɛ nɛn cia te kɛ ŋa̱t, cia te kɛ unity. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ te kɛ unity kɔn Gaajak ci kɔn rɔ mat kɛɛl, so dee kɔn kɛɛl dee kɔn lat. Inɔ. Ɛn thilɛ mi di̱i̱t ɛ bɛl yɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ci kɔn te thi̱n. Ci riɛkdan kɔn ji̱ Western world lät kɔn bum kɛ ɣöö dee cieŋdɛ te wanɔ. Riɛk tëëkä nɛy ti kual lät kä tin kual com kä cieŋ gaŋ jɛ tin ci duɔth thiaŋ. Mɛ la latdan ɣöö lam mi nhiam mi bia lat. Yɛn kua̱r in tekä ji̱ thiey go̱o̱rɛ jɛ bia duɔl agɔaa. Ɛ la duɔlun cɛ bia ɣöö duɔlan kɔn ji̱ thiey. Cɛ bia ɣöö ban lan ni ŋa̱t, ban lan ni praising ni la ŋa̱a̱ri. Yio̱c ca praising lat ca yio̱c jek ba lɛ ni kɛ kuän ba lɛ ni kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ti thil luɔ̱ɔ̱ni. No. Ala kɔn can, let us pay attention to this important agenda. Duŋ ma kɔat. Duŋ ma kɔat mɛ tɛ bɛ ka̱r ŋuan dup luaar dup luaar mɛ kɛn kɔn mɛ nɛn. Kä duŋ ma kɔat mɛ banɛ thuukä tuul mɛ banɛ thuukä. In my view, ɣöö kɔn canɛ mat kɛ unity mi thil ram mi ja̱ŋ mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Ɛn ɛ gɛ ja̱ŋ mi te ro̱o̱l ja̱a̱ni mi te mi ku kumɛ support. Mi kɛn ɛ kumɛ päl, mi kɛn ɛ support kumɛ päl ci kɔn bä include kä duundan. Cän ban duɔth ni ti tɔt. Ca na bi include kɛ bi na kulɛ ŋuan. No. Ram mi wasakä mi ŋot lɔcdɛ la tëëkä Kiir Mayardit. So i̱ kɔn bi include. Kä nɛ däk kɔn ɛn tämɛ. Ɛ jɛn Kiir. Mɛ däk kɔn kä Ethiopia kɛnɛ South Sudan. Ɛ Kiir Mayardit. So ram mi te kui̱ Kiir bia agenda ti lat kɛ ti kɛ kui̱ kɛ dee Gaa-jaak dee remain kä läändiɛn kä both side ba guɛl ɛ jɛ. Bɛ na wee a guɛl guɛl ɛ gua̱a̱ lat kɛ ruac. So go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔ commit ɛ gua̱a̱ banɛ lɛt ɛ la nɛy ti thil ram mi la raan Kiir. Ram mi tekä Kiir ɛ wen bɛ ben kä community Gaa-jaak kä Western world kä ɣöö cɛ Kiir cɛ lo̱k cɛ jiɛn kä Kiir. Ɛ jɛ ram mi ba nhɔk. Mi ci kɔn mat ɔ mi canɛ lɛ la very strong. So banɛ nɛ kɔn te ŋa̱t banɛ kul luɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋ. Ko bɛ jɔɔc ɛ gɔaan wee canɛ lia̱a̱diɛn mɛn näk kɛ ci kɔn ɛ nɛn. Ala confusion dan jɛn mɛn ku kɔn confuse. Kɔn bi raan nɛn lo̱k ɛ mi la̱t kɛ bɛrɛ kä tëë kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ. Kä ja̱a̱ŋ mi lät bɛrɛ ɛ kɛn kui̱ lɛ fuel ɔ. Ala ja̱th ɛ kual ɛ pɛt tɔɔŋ tin ba dɔp na kä Ethiopia. Ɛ ja̱a̱ŋ wunä. Kɛn moc bɛr kɛ dey tɔ, kɛn moc kɛ mac tɔ. Bia nak a nuɔɔri bia lɛ̈ŋdun kän. Kö ci bɛr, ci ja̱a̱ŋ te mac, ci bɛr te mac, cikɛ te dey, cikɛ buɔ̱m. Jɛn na kɛn an ciaŋ jɛ mɔ. So gua̱a̱th in kɔa dey ri jek thi̱n wi̱ni Kiir Mayardit. Mëë kual lar yɛ kä video pan ni ɣöö mi bar rɔɔdu raar juɔc gua̱n tɛ̈r kä bi rɔɔd tɔ̱ duel gua̱n tɛ̈r. Kööm bar rɔ kä Ethiopia ci gaak yɛn bär kä bi rɔɔdɛ wä tɔ̱ kä South Sudan ti kɛl yɛn Salva Kiir Mayardit ŋot ɛ jɛn duel gua̱n tɛɛr ci wä tɔ̱ thi̱n dee nyiŋ nyɔk ɛ näk thi̱n. Thilɛ mi ci lat ɛ cäŋ kɛl. Kulɛ gɔaa ni ɣöö bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi ci te tɛr kɛ bär ti kɛ tɛr kɛ jaak. Ɛ jɛn gua̱a̱th in banɛ riɛkdan ŋa̱c thi̱n. Gua̱a̱th mɛ na kɔn ɛ bär ku kɔn Lol Gatkuɔth support. Ezekiel Lol Gatkuɔth. Kɛ ɣöö jɛn yɛr wecdan ɛmɛ kɛ Lol Gaa Jaak mi yɛr ɛ jɛn. Jɛn kun na kɛnɛ Nyan Nath Yɔ̱ŋ. Nyan Nath Yɔ̱ŋ bɛ cɛn dee wä lar kɛ ɣöö thiäŋ ba ruacdɛ lo̱k. But Lol Gatkuɔth ɛlɔ̱ŋ jɛn ci wecdan cɛ silent cɛ yar total. Ci wecdan cɛ thil buɔ̱m. Ci buɔ̱m Gaa Jaak ëë di̱i̱tdan ɛ thil. Ci Gaa Jaak ni dhal ni ɛ pek ram ci ɛ kuɛth. Ci Gaa Jaak ni nak ni ɛ köö ci ka dual dual nak kɛ bɛr ni ciaŋ. Kɛ kui̱ Lol Gatkuɔth. Ɛn tɛ̈ riɛk ci Lol ku nööŋ mëë lan a lätdi mëë dan gaat nyɛ kiɛɛr riɛk an lät kɛn wi̱i̱dan bɛ jiɛk jiɛk mi kän yɛn mi nɛn. Riɛk ci ku ben ɛn tɛ̈ kä bär. Ci bär na cuil kɛ näk ci ji̱ ma kɔaat ci ɣöth ji̱ ma kɔaat ŋa̱t dee kɛ mi bɛl ɛ kɔn. Cakɛ dee mi bɛl ɛ mɛ dɔŋ dee jiɔn kɛ ɣöth ɛ puɔ̱nydan ya̱a̱r mi cä jiɛk kɛ. Kɛ ɣöö ca mi go̱o̱r nɛ diaal ca dee param kɛl i̱ mɛ ti wi̱i̱ tuɔɔŋɔ ku na gaŋ ku na al te tɔ̱ɔ̱ckä. Kä wa̱a̱ mi ka̱pkɛ na politician tin tekä Gambel. Yɔc raan wee wee duɔ̱ɔ̱r col mɛn latkɛ. So ca dee mɛ lua̱ŋ. Gɔaa ni ɣöö ci ɣöth. Duundɛ ɣöö mɛn bi tuɔɔk jɛn. Ala kɔn kɔn ji̱ Western world mi wëë kɛn ci kɔn ruac thi̱n a bum köök kɔn kɔn Gaa Jaak Western world ri̱wdan diɛw jɛ cia lɛt kɛ tec kä Gambel tec tin ya lat kä Gambel bikɛ a baŋ bia bikɛ duɔp kɛ bär kɛ cia bä kap. Ɛ bi raan duel a kap mi ji̱ raan ci ca̱a̱ny kä ci bi naŋ kä Wuriɛŋ. Bi kap kä Gambel te building ni diaal thi̱n mɛ ka̱r ram mi bi naŋ Wuriɛŋ ba lɔ däk nɛ la gua̱r ni kɛn bär lɔ lo̱k däk kɛn bikɛ yu cieŋ thi̱n la dhorkiɛn. Ci lan ni baŋ. Ɛ kɛn ɣöö ca Gambel canɛ thil duɔ̱ɔ̱r thi̱n mi bi gɔaa thi̱n ci lar bä te thi̱n. Kɛ ɣöö mi ci Gambel thil thil ɛ lar. Pɛrɛ ɣöö mi ci lar thil thilɛ Gambel. Mi Nuɛr zun thil lar kɛnɛ jɛ kä warda ku wä jɔk thilɛ Gambel. Mi nyuun ɣöö thiäŋ ciɛŋ kɛl wä kɛ nyikiɛn wä kap bi wä näk ni bik naaw te kɛɛl kɛ bi wä te kɛɛl cieŋ caany cieŋ ɛn ci kɔn tiec bi kap kä dhaar dhaar kɛnɛ Wuriɛŋ yɛn thiäŋ cieŋ caany. Ciɛ rɛŋ ci kɛn tec kɛn bi kap kä yɔm. Tec ci kɛn lat kä Gambel. Ci cieŋ jaan ci kɛn tec kɛn ci kɛn bi kap kä yɔm. Bi tec duɔth can baŋ lat. Kɔn ji̱ Western world inɔ mɛn lat i̱ ɛn ɣöö yɛn luɔc inyuur nyuɔr bia rot thii gɔaa kä bia agenda ma kɔat ɛn go̱o̱r lat mi gɔaa kä kɔn. Ci jiɛɛk alɔŋ ɛn tɛɛ bɛ bɛc so nɔmɔ dee lar yɛ. Mɛn dee wä message in dɔ̱diɛn dee wä kä GCA tekä Ethiopia. Yɛn Gaa-jaak tin tekä Ethiopia community ni kun. Da̱ŋ dhieec Thiäŋ kɛ Cieŋ Ca̱a̱ny kɛ Cieŋ Waw kɛ Cieŋ Ja̱a̱n kɛ Cieŋ Rɛŋ tin tɔr in tɔk ji̱ dan kɛ Cieŋ Rɛŋ ŋuan kɛ lɔŋ kä South Sudan kä yɔŋ. Ɛn te riɛk i̱ bänɛ ca nɛn ci Cieŋ Rɛŋ ci rɔ Makɔt ci rɔ tieŋ kä Cieŋ Ja̱a̱n kä Pul Dɛɛŋ. So bɛ ŋot wä bär bikɛ köö bär ciec kɛn na bikɛ wä nyɔk bikɛ Pul Dɛɛŋ nyɔk mɛk ni mi wä nɛy tɔ̱ cuël köö bi kɛn population nyɔk ri bi kɛn a näk yɔw nɛy tɔ̱ cuël bikɛ nɛy tɔ̱ jiɛɛn. Dɔ̱ bikɛ Thiäŋ ci wä bäl bikɛ wä kä bi Cieŋ Ja̱a̱n bikɛ wä Makuey bi Cieŋ Rɛŋ bikɛ rɔ mat. Kä jɛ kɔ war dakɛ nɛ Makuey gua̱a̱n tekɛ thi̱n wi̱i̱ ni kiɛn thiäk ciɛn thul jɔɔth dhurä bikɛ wä nyuuth thi̱n. Bi Thiäŋ bikɛ dɔth nhiam ba Thiäŋ nyɔk näk kä lar bikɛ lar nyɔk pɛl kɛ i̱ täŋ i̱ dan i̱ ku Thiäŋ ni lɛl dɔ̱ɔ̱k marin kɛ bɛr ni diɛw jɛ ci thiaŋ bo̱o̱k i̱ täŋ dä mɛ ci i̱ täŋ mɛ ca wä ben ɣöö ma kɔɔdɔ thil thiaŋ mɔ official mi bi i̱ täŋ nɛn kɛ waŋdɛ bɛ wä lɛt thi̱n ɛ bɛ raar la tëk. Kä riɛk mɔ nööŋ kɔn kɛ ɣath kɛ ɣath jɛ i̱ ci nɛy te thi̱n i̱ ci ŋak te thi̱n i̱ mɛ kɛn ɛn i̱ jɛk mɛ kɛn nɛmɛ ni jɛk kä yɔ cɛ ram mɛn te nhiam lo mi cɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ bɛ rɔ woc bi duɔɔr ben kɛ ji̱. Yɔn cɛ i̱ ben ŋɔ̱ɔ̱ŋ bɛ rɔ woc bɛ wä ram mɛn dɔ̱diɛn te kɔɔr mɛ bi na thuk kä border kui̱c mi kɛn diaal bi border Ethiopia bi dɔn bɛr thi̱n. Kä kɔn ɛ jɛ lar lɛt bɛr. Ala nɛmɛ mi wee kɛn cia käm ti̱i̱t ɛ gɔaa. Ca kɔn thuŋ jiö i̱ bɛr ɛn tɛmɛn ca Makɔt mɛn ca däk. Kɛ bɛr tok kɛ na no̱o̱n ni ɛ kat a kat. Mëë dan gua̱a̱ kɛ liw wänɛ ŋa̱t ca Thiäŋ kɛ na tëëk wi̱i̱ nuɔɔr ɛn cu kɛ na ben ɣöth kɛ kum. Ɛn tɛmɛ i̱ kum kä tekɛ ɣöö gaŋ constitution wa thil ram ba ɣöth kɛ ji̱ Ethiopia. Ci bɛr na ɣöth la pa̱nykiɛn kɛ ko̱r. Näk kɛ na ni ci Makɔt ci jiɛn te kui̱ Makɔt jiɛn cik ŋa̱t cɛ bä te thi̱n Mazuria kɛ nin te bä te thi̱n. Kɛ mi wä kui̱c ma lɔr bikɛ rɔ riɛt kä Mazuria bikɛ na näk thi̱n ciaŋ bi na ŋɔaŋ bi ni lar ɔ fɛ ji̱ bikɛ wä ji̱ kɛm kɛ bikɛ yuɛn jiɛ wä woc ney. Kɛn wä rɔ gaŋ ba wä gaŋ federal bi ney din kul duɔth ala Cieŋ Rɛŋ te Makɔt bikɛ wä kɔn nɛn kiɛn bikɛ wä rol thiɛn bikɛ rɔ mat bikɛ rɔ mat Cieŋ Ja̱a̱n. Bi Mazuria an kula rɛk bi thil. Inɔ na mɔ go̱o̱rɛ jɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa bia car thi̱n bum. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn wä politician te Gambel. Ka thi̱n wä kɛ mi gör kɛn kɔmni kɔmni ti thil na ti bi thil na cɛn kɛl. Ala bɛr ci wi̱diɛn guɔl piny kä a wa mi kan a juɔcni nɛ kiɛn ti te Gambel bi rɔ mbar kä rɔ kä ba näk näk jiön kä cikɛ thil na cikɛ thil kɛ bɛl ni. Palä kɛ kä te wanum bat canɛ kɛ confuse kɛ moc kɔn kɛ ti cam kɛn kɛ kɛ nɛ. Banɛ kɛ däk kɛ yio̱w cɛ mɛ da̱a̱ kam nath yio̱w la rɛ ŋak rɔ wi̱i̱ a cuŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ i̱ göö ɛ yɛn bɛr kanɛ kuäär in di̱t göö ni kuäär in tɔt. Inɔ köö jɛn jal in jal kɛ ci kɛn go̱o̱r kuäär in di̱t go̱o̱r kɛn ba̱a̱y ba̱a̱y ni kɛ diaal dip tin ti thilɛ mi bi raan wä lat bi raan cu dun i̱ wi̱i̱ a nyuur mi̱th. Kä wa̱a̱ mi naŋ kɛ wec cieŋ ba wec naŋ la bi kɛ bɛl ni bikɛ thil bi warda ni thil. Bi kulɛ car yɛn ɛn ɣöö ba ilɔ nhɔk bär bia nyuur gua̱a̱th thil population bia nyuur a Gambel. Mɛ kuay lo̱k ɣän tamɛ te population dun thi̱n mi wä population wä thuuk wä na wä jiɛɛn wä na wä ɣöth. Bia lɔ nyuur bi yɛn lɔ a kua̱r a puc kä Gambel ɛ thil population. Wuni yɛn. Ɛlan mɛ lät yɛn ɛ baŋ. Mɛ lät yɛn ɛ baŋ ɛ baŋ cia gɔ̱r ɛ baŋ kä lät yɛn ɛ baŋ kä politik thilɛ mi bia luäk na. Kä thilɛ mi bia luäk ro̱o̱dun pa̱nykun. Ni ci ben ɛn tämɛ riɛk mi di̱i̱t. Ala päl Makɔt cua car lɔ ba päl Makɔt kärɔ ɛn te car tha̱a̱ŋdun ɛ mi wa Makɔt päl bi cu thil Cieŋ Rɛŋ kɔamni ben ɛ yot te kɔamni kɔn Thiäŋ kɛ Cieŋ Ca̱a̱ny kɛ Cieŋ Ja̱a̱n bä ŋot bɛ jek kɛ Cieŋ Waw. Jek ɛ yɛ. Kä ti ti kɛn diaal bä kä politician kä kɛn politician te riɛk ɛn di̱i̱t tin jak na jam ba dhɔl ɛ bä. Kɛn moc bär kɛ bɔm tɔ. Ɛ kɛn la na wiak kɛ baŋ tɔ mi nuɛɛr duɔdɛ lat la jɛn col mɛn ca lɛt kä jɛ ba kɛ bɛ kɛ nɛn lat ci nuɛɛr ri dual kɛ turuk. Ɛ kɛn nɛy tin jak bɛr jap bɛr na näk kä bi kɛn wi̱i̱ a kur kä federal ca report thop ɛ kɛn politician tin te Gambel. Nakä na kukɛ na lɛ sɛt go̱o̱r kɛn yio̱w kɛ pa̱ny nɛn ti nakä. Bi raan kɛn ci report bi thop. Report mi thuɔ̱k mi a nɛn ɛ nɛy diaal kɛ waŋ nath. Kɛ dual kɛn ɣöö bä yio̱w jek. Ɛn cɛ jiök mëëdan wun wec wecdan kɔn nuɔr wecdan banɛ pa̱r wec ti ji̱ luɔmɔ kɛn dual dual bɛ dak. Thimɛ banɛ lɔ̱ŋ bi juɔ̱ɔ̱r bikɛ kɔn ŋa̱r ŋa̱r. Ruec ca käm ram mi dual dual, ruec ca käm ram mi gua̱l luɔm, ruec ca käm mi̱i̱th. Mi go̱o̱r kuan. Ala bɛr tɔ̱n tɛ ram mi go̱o̱r kɛn ni go̱o̱r kɛn ni diak kuar kɛɛl kɛ ti dee lɛt ɛ maktab. Go̱o̱r kɛn ni ti lɛt ciɛ ka̱n ŋiɛc. Gaat ti nyieth nyieth pa̱ny ram mi nyieth ala wa ŋak nyieth. Jɛn go̱o̱r barɔŋ. Ram mi nyieth lɔ ni apuc ni kɛ nyieth nyieth mi thilɛ mi liŋɛ. Mi jiɛk i̱ bar lat dee kɛn yu lɛl i̱ jiɛk ni kɛ ta̱a̱n ci bar lat kɛ jɛ. Jɛn dee ba lɔŋ cu nɛy ti dun a nyuuri i̱ bi raan ruac kɛ thok du baaŋ. A baŋ baaŋ. Ci raan ba dee lɔŋ jɛ nɔm. Bɛr mëëdan i̱ ci ɣä ri jiɛ wut i̱ nyieth nyieth i̱ ɣä lɔ gɛ luaar tuut. Ci thok raan dee wä tok kä kɛ. Kö ciɛ tok mɛn wä yɔn ca raan näk bɛ yio̱w official ni te rɛɛk bɛ kɛp kɛn dial ba cu raan ba kɔ wä wi̱i̱ gap. Cu jɔɔc gɔaan wä official ni te rɛɛk kɛ näk naath cu lia̱a̱ cu cuɔ̱ŋ. Kö kɛn gul na näk tɔ kɛ la raan mu yio̱w tɔ wä näk raan dɔɔr. Yɔm mu wa yi käp bi nɛy bin bɛ luny. Kɛ kɛn kɔk dee di nak na mëë ca yio̱w kiɛn käp cu lia̱a̱ naath cu cuɔ̱ŋ. Strategy mɔ ŋu da ɛ na dhal kɛ jɛn kä ca lat ya nyuɔ̱th na kä cɛ lɛt. Kä mi cɛ kuak ɣöö cɛ na la dhal go̱r kɛ ɣöö gɛr kɛ formula ŋu ci kɛn yiëëth nuɔ̱ɔ̱r. Ŋu gaŋ yɛn ŋu ca federal jiɔɔn nɛy ti kɛ ɣöö go̱r kɛn köl a kɛn nuɔ̱ɔ̱r ya mɛk thok du mi wi̱i̱ wä mi wi̱i̱ kac ran ba ben yan mac ca ram te Gambel kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ci lät ni activity mɛn bäkɛ jiɛl a central level. Bi la corruptees. So ran federal mi a ŋuɔk ɛn a köö raan bee gua̱a̱th mi ca ŋäc ɛn ɣöö bɛ ba̱a̱p ɛn gup kɛ yio̱w bär dee a ŋa̱c mi wä report cop nhial ɛn ɣöö cɛ wä gua̱c kɛ kuäär ɛn te Gambel. Kɛ thuɔ̱k mi ca wä nɛn kä jɛ lät ɛ bäŋ rɛɛc so ba yiɛn ba ŋa̱c ɛ jiɛn ram ɛ gul na bɛ näk köö ca moc yio̱w. Nɛmɛ ŋu dhal na thi̱n. Mɛn dhal na thi̱n ŋuɛ sijin kä sijin risk mi ci accept ku ji̱ la kuäär di mi ci nhɔk ɛn ɣöö dee te riɛk ku la kuäär di. Ɛ palɛ sijin kä kuäär mi la cual kɛ wäär kä bɛ wä cual jɛ ni kuackɛ gua̱a̱r te riɛk bɛ wä thi̱n kä dɔ̱r dee wä näk ni jɛ ca dee yieen ni dee kuac yieen mi ti̱i̱ kɛ thok mi dee ruac kä ti̱i̱ kɛ reason ni ti lat ni thuɔ̱k thi̱n. So wec jɛn ku ria̱a̱r ɛn ta̱m kɛ tetdun yɛn politician ni Gambel. Kɛ nhök yio̱o̱ni kɛn ɣöö can la̱th ni in dual dual in ji̱ luɔm kɛn can ku la̱th ŋa̱t la kual liŋä ni ɣöö ŋak politician jiɛk ram in gua̱l luɔm min ci ciek ba ku naŋ nhiam nath. Bɛ cu wä lan luɔm ni köö dual dual köö ram mi gua̱l luɔm ni ciaŋ ram mi dual dual thilɛ thuɔ̱k mi dee lat nhiam wuni bɛ wä lɔc nath. Kual naŋ wa lɛl ŋu guam ŋäc kɔn ɛ ti kɔn kɛ rɛk kɛ nɛy ti jiɛk ti ci rɔ lɛl la naŋ nath ti bi loc mi lual. Ci mɛ ci wee kööp mɛ cɛŋ imɛ kɛn kä wä tëë kööp mɛ wä kɛn a gɔr ɛn tɛɛr mɛ ca wee kɛ raan wee kööp ɛ näk kɛ rɔ wä rɔ ɛn tɛɛr kä fi bor yiëth kɛ rɔ. Kɛ ɣöö ŋäc raan ɛ jɛ liaak waŋdɛ. Ca wä näk mɛ general kä kɛ ci kɛn bi loc thi̱n ci kɛn bi nyɔk kiɛ kä tëë kööp mɛ wä raan thi̱n. Kö ci kɛn ɛ nɛn waŋdiɛn mɛn wä kɛn ɛ gɔ̱r kɛ kööp. Ɛ jɛn lɔ̱ŋ bɛr ɛnɔ. Bɛr mi wä kɔn lɛl kɛ la kum kɔn ɛ kumɛ kä bi kɔn nɛ kɔn mɛn kä bi ca päl wä yiëëth kɛ na bikɛ rɔ nɛn kɛ nuɔɔrä. Ma jɛn ta̱a̱n mɛ jɛn ɛ ta̱mɛ ji̱ ma kɔat ci ɣöth ji̱ ma kɔat thilɛ kɛ biɛr mi nak ɛnan ciaŋ dee na rɔ dhil woc kä kap kɛ yɛ ɛ kumɛ te kumɛ guic ni yɛ i̱ jɔn cia wee col yɛ dundun ba yɛ ben kap. Kɛn thia̱a̱ŋ tëë politician kɛ kɛn politician thia̱a̱ŋ tekɛ i̱ ta̱ŋ kɛn cuŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ ŋa̱t kɛ ba mɔ lat ɛ dɔɔk ɛ ciɛ rɛŋ. Ciɛ rɛŋ ci wee ɣöth ɛ pa̱nykun bia wä i̱ ta̱ŋ bi raan wä i̱ ta̱ŋ bi wä nyuuth thi̱n lät i̱ thi̱n. Ci latdun cia luth ɛ ta̱m cia baŋ cu lat mëëdan ɛ bɛr kɛ yɛn na bia luakä nɛ kɛ ciɛ rɛŋ i̱ kɛ ɣöth kɛn tɛm mi wä ciɛ rɛŋ i̱ ɣöth cia wä ba yɛ näk. Wä raan wee ba luc ɛ bɛr ba näk kɛ ɣöö jɛn ɛ gör bɛr ɛ bi wi̱i̱ bikɛ thil jɔɔc i̱ ta̱ŋ. Mi bi official ku min ben bɛ ji̱ i̱ ta̱ŋ mi te ni bɛr thi̱n ba ya nak yɛn kɛ jiök ji̱ rɛɛk juɔc ji̱ cɛ ni kɛ jiök ɛn la juɔc kɛ ji̱ rɛɛk kɛn. Mɛ ba i̱ duec ba i̱ nak thil ram bi luak kɛ thil wec ɛn thiak ɛn bi wi̱i̱ a yuth i̱ raan nak ni rɛɛk. Bi raan lat päl kɛ rɔaadɛ ca bi jiök raan päl lat bi raan ŋa̱c nɛ lat tek i̱ ta̱ŋ cɛn a gɔr ŋuɔ̱n a wa tekɛ buɔth kɛ ba i̱ bi ŋa̱c ba i̱ wä nak. Cɛ wä thuŋ mɛ baŋ. Kä lät yɛn a kɛɛl kɛ bɛr luak yɛn bɛr kɛ lat kä mi bi i̱ ben jek. Jɛn thil pɛl kɛ. Kɛ ɣöö pɛl ci ruac pɛl ci ɣöö gɔ̱r i̱ letter bi warɛga gɔ̱r bɛ wä lɔc nath kɛ thok liŋ liŋ pɛl ɣöö guic mɛn lɛ raan ɛ guic jɛ cɛŋ kɛl ɛ la mɛn bɛ wä nööŋ ŋu cɛŋ kɛl ɛ ku wä thɔɔk mɛ lät ɛmɛ plan ram mɛ. Ɛŋu bi wä tuɔɔk thi̱n jɔk, what is behind? Ɛ jɛn pɛl ɛnɔ. Lɛt yɛn kɛɛl kɛ bɛr, luäk yɛn kɛ reform, luäk yɛn kɛ kap nuɔɔrä. I̱ nuɔɔrä ci nɛɛkiɛn col ɛ tɛ̈ i̱ bɛr ku cop ni kɛ stage kɛ ɣöö bikɛ ji̱ joc. Ba joc ni, ba cu joc ni panykun ca yɛ bi lɔ päl. Kɛ ɣöö cikɛ lo̱k ni ɣa̱a̱l kɛ rɔ lo̱k ni panykun yɛn official. Kɛ ɣöö lo̱k ni ɣöö dee yɛn kuäär Gambel jek kä kɛ yɛn kɛ wakä yɛn migrant kɛ yɛn refugee. Cɛ dee cia cuɔ̱ŋ ni ɣöö dee yɛn bi ruëë yɛ Gambel. Lo̱k ni panykun kualɛ ben joc ni nɛy tin kula dee dun kula nɛy tin te wi̱c. Kɛ nhiam ba yɛ ku lo̱k jek kɛ ɣöö dundun ɛmɔ cɛŋ kɛl kɛ rɔ dee ɣööth kɛ jɛ. So nɛmɛ cua kɔk ni kɔm ni lät yɛn guba yɛn i̱ cuŋ yɛr. Agenda mɛ guiɛ jɛ gɔaa. Agenda ma kɔɔr. Ɛ jɛn tuk nath kɛ ɣöth nɔmɔ bɛ ɣa̱l ŋɔaŋ liap bikɛ jiɛɛn diaal jiɛɛn ɣa̱l yɛn ji̱ rɛɛk ti kɔn in guicɛ. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni tin te rɛɛk ɛ jɛn cath thokdiɛn nɛy ti kɔn ci thilɛ ko̱r dee kɛ cäŋ ram kɛl rɔ dee kɛ joc kɛ mac dee kɛ naŋ ni kä ŋa̱t. Dee wee lak ni ɛ Pagak. Kɛ ɣöö i̱ car kɛ dɔr. So yɛn wuni wecdan cia yar yɛr mi jiääk. Mɛn dɔ̱diɛn wëë kä GCA tin tekä South Sudan. So nɛmɛ wëë gaat Gaajaak tekä South Sudan. Yɛn gaat Gaajaak tekä South Sudan wecdan cia yar. Wecdan jɛn cia wä däk. Gua̱a̱m mi kui̱c mi cia ja̱ŋ cia nööŋ cia ja̱ rɔ̱ŋ guäth ni diaal la cɛ guäth diaal yɛ moc kɛ mec ti dit. Yɔ wa luɔc ɛ gaat kä border ba gaat ba näk ɛ ja̱ŋ cɛ mi ŋäc yɛn ɛmɔ ja̱ŋ go̱o̱r ni ɛ gaat. Kön ɣöth nath kä Ethiopia mi ca na däk cɛ mi ca na däk ɛ politician tekä Ethiopia yɛ kɛn muni kɛn ɛ kök bär bi nɛy ri ŋuan bi ɛ ɣöth kä South Sudan. Cia ja̱ŋ nööŋ cia ben ja̱ rɛɛk ɛ kɔn cɛ kɔn göl kä Pagak ni guäth ni kula guäth ni dee kɔn kula coth ɛ wä kɔn kä Ethiopia. Ca mec ti di̱t nööŋ ji̱ gan. Ciɛŋ kɛl ciɛŋ ŋa̱c inɔ ina luny jɔk yɛ thil gua̱a̱th mi te na thi̱n kä Ethiopia. Kä jɛn ku lat kä bɛr kä nyuɔn kä Ethiopia bia kulɛ ŋa̱k bi kulɛ ben. Bɛ kulɛ ben ciɛŋ jiɛk. So ben a bi ciaŋ jiɛk wä tuɔɔk ba ya ka̱a̱k ba i̱ duec baŋ ba yan lɛ pɛc baŋ i̱ yɔ nuɔɔri ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ŋuiɛl kä thuɔɔk kuak kiɛn wä na̱a̱k kɛ buɔɔt. Ba ko̱r yo̱ tuɔɔk jiɛ gan ba gan näk. Ɛ ja̱a̱ŋ ku jɛl kɛ thil gaat kɛ kɛn nuɔɔr rol nuɔɔr. Jɛl kɛ la dec mi. Nɔmɔ lat i̱ yɛn. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn te siasa, siasa mɛn lat yɛn nhiamdun köön ɣöö bi Salva Kiir bɛ mec Gambɛl kä ti yɛn kut Salva Kiir Mayardit. Kui̱ yɛn na lɛ confuse wi̱c ɛn ɣöö nhɔakä Salva Kiir kä wa mi muɔckɛ na mi kun na lɛ göl mi kun na lɛ cuëëc. Ba na kulɛ bɛ näk lat i̱ yɛn. Wecdan cia yar. Wecdan cia yar. Yɛn nɛy diaal ëë la cäŋ mëëdan ni Salva Kiir Mayardit wec yiëë kä Gaajaak. Jɛn wec ɛn ci jiääk. Jɛn wec cia yar. Jɛn Salva ɛn kuk yɛn la lɛ raandun. Jɛn ci kɔn kä gölä ɛn täm woi kɔn kä Ethiopia bɛr moc mac kɛn dey. Kä jɛn ca nööŋ rɛydan gua̱a̱ cäŋ kɛl ca luny kä border Ethiopia. Ci kɔn rɔ bɛ luäŋ kɛ wec ca kamdan ca däk. Kɛ ɣöö ɛ inɛ mɛ gat waydɛ, inɛ mɛ gat nɛɛrɛ, inɛ mɛ gat gua̱a̱r. Imi cɛ kɔm jek di kɔr guɔ̱ɔ̱r ram mi̱i̱th mi cam jec. Cam jec kɛ liw ram ka̱a̱c in nhɔk in rɔɔdɛ kärɔa. Mɛn wi̱c ji̱i̱dɛ jɛ nhɔk ɛmɔ cäŋ gat nak ɛmɔ kä ba muc kuɛn dee nhɔk. Dee accept. Ci ram la kɔr a luɔk ɛ nɛy di ŋäc ŋɔak. Kä i̱ kɔr luaar kɛ jäl kɔn kɔr yɛ tëë ni kɛ nɛy Ezekiel Lol Gatkuɔth kɛ nɛy wi̱can Puɔt Buɔk kɛ nɛy ŋa kɛ nɛy ŋa. A jɛn ɛ bä luɛl kueth pan kɛ jiec mi di̱i̱t mi bul yak bɛ mut bɛ lɛl. Riɛk ci ku ben. Cɛ riɛk mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ la̱t cɛ ŋi̱i̱c cɛ na pen ɣöö dee na yiëth bɛr dɔ̱ dee bɛr dee kɛ thapdiɛn mol ɛn tɛɛ ca ciɛ ja̱a̱n kɛ ɣöö ko̱r ɛ dan do̱o̱c rom dee gɔaa cɛ ko̱r dee bɛr guami bɛr ci lɔ ben kɔr cɛ kulɛ jiɛn kɛ ŋäc jɛ ko̱r mi cɛ thuŋ dee cɛ thuɔ̱k ci nɛy ti pɛn yiëth kä cɛ ben bɛ South Sudan bɛ nyɔɔt dee kɛ yɔk. Ci duɔl dee lɛɛl cɛ dee cuɔ̱ŋ. Cɛ ko̱r ëëdan ëë dee lat kɛ bɛr guami cɛ dak cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci bɛr cikɛ thɔk thi̱i̱. Cɛ luny jɔk, cɛ luny kä, cɛ luny kui̱c ɛmɛ bɛ yɔm bɛ nyɔk kɛm ja̱a̱ŋ cɛ wec ɛmi cɛ ka̱m bɛr. Kä jɛn ɛ gök mi jäl yiëë nath ëë raan. Bat ci lɔcdä kuël tɛth ruac a ca lat ni nɛn ɛ nyimandan ni nyɛ luaak. Ruac in da̱a̱ ruac mi gɔaa kɛ cɛ lar ɛn ɣän bä ka̱n lɛr ɛ ŋuan ku liŋ. Kɛ yun ti dun ɛmɛ yɛn Gaajaak rɔɔdɛ nyoth luɛl kueth a juɔc raar kɛ yɔm. A riŋ ɛ bɛ cin ba juɔc cin ɛ ta̱a̱ yɛ juɔc kɛ wut i̱ cɔal dak kueth ɛ lɔw bɛ wä ji̱ ŋɔk bɛ wä lɛt thi̱n. Rɔɔdɛ woc ɛ köök kɛn nɛy rin yɛr muundan kɛn nɛy cɛ Ethiopia wä yar. Cɛ wec ɛ ka̱m bɛr lo̱k ɛ yiëë na bɛr cɛ wi̱c na wil cɛ na moc kɛ muɔ̱ɔ̱t cɛ na lɛl piny cɛ na wä la̱t. Cɛ luny jɔk nyɔk bɛ ji̱ yɔam ɛ nyɔk ɛ lɛni. Yɛn ciɛ rɛw ɛn tekɛ yɔm a ci tekɛ yɔm ɛ luɔr kueth a wor rɔɔdɛ. Köök ɛ jɛn ci Makɔt yar i̱ cɛ nɛy rin ŋuan näk ci na ɣöth kä Makɔt ti la ciɛ rɛw. Kä ti la ciɛ. Wuɔcɛ jaak wä rɔɔdɛ kä yɔm, ɛ matdɛ rɔɔdɛ bär kä Ethiopia wä thi̱n, kɛn wëë ja̱a̱nɛ rɔ wuɔcɛ jaak wä kä pal loc bɛ wä nyuur kun ja̱a̱nɛ thi̱n. Very stupid indeed. Wakä mi mac kɛ muɔ̱n wä na mi la, du nath cäŋ mun nɛy ti ci da̱r kɛ moc kɛ kui̱ ŋɔaani. Mun ni bia wä ti nhial kɛ gua̱a̱th mun mi nyuur yɛn thi̱n. Kɔ bia wä ti nhial kɛ kuäärä gua̱a̱th thil, kuäär mi thil gua̱a̱th nyuur thi̱n. Ji̱n Kuoth bi wä ti ji̱ jam nhial gua̱a̱th thil i̱ mun thi̱n. Gaa yɛn Nuäärä ŋu cia kɔn moc kɛ riɛk mi jiääk. Ɛŋu ci wä lɔcdan ɣɔn gar mi ci kɔn rɔ a thiec ɔ, ci raan rɔ a thiec kɛ rɔ a bi nyuur bi ŋa̱c mɛ läti. Mi dee mun naŋ.